Azul fell-awen merra, i wid yellan dagi yid-neɣ, ad sṭerḥbeɣ s inebgawen-nneɣ lḥerma, s lferḥ d ameqqran, axxam n yedles Mulud Mɛemmri n Iɛeẓẓugen, i yelli tiwwura-ines i wakken ad yesfuggel s yiwen wansay gar wansayen n leqbayel-nneɣ i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ imeɛzuzen, wagi d Yennayer, ad wen-d-iniɣ Yennayer-nwen d aseɛdi, d amerbuḥ, aseggas ameggaz, ncallah d aseggas, mkul aseggas ad ɣ-d-ittaf bxir. Uqbel ad bduɣ awal-iw, ad bduɣ akken i ibeddu Mass Ɛli Ḥmed Muḥemmed, ad t-ifk Ṛebbi s lxir. Besmellah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Taẓallit f Nnbi lɛednan, bu yiles aẓidan, rsul ttejra m tili. Iferren-it bab igenwan, i yessuddumen aman, yextar-it-id d lɛali. S rriḥa n lyasmin d lɛember, ara bduɣ awal-iw i tmeɣra n wass-a. Slam lxir fell-awen, i tin n Ṛebbi ssawleɣ-awen, ad dduklen wulawen, Ṛebbi d amɛiwen. Yennayer, tassa d way turew, isdukkel-iten, nejmaɛen-d merra iɛeggalen, meẓẓi meqqar fkan-d iɣallen, d wigi ay d atmaten. Iyyaw a wen-iniɣ, ad nesdukkel ifassen, ad nedɛut ɣur Ṛebbi, ad ssiwleɣ w ad iniɣ, lxir ad yennerni, ad yali w ad yefti, deg yexxamen-nneɣ d tirni. Qqaren wat zik, d anwa i d as-yifen akk ussan? D ass gi temlal tassa d way turew. Nekk ad t-id-iniɣ d ass-a, imi Yennayer yesdukkel-iten. Yesdukkel merra iɛeggalen, leḥbab d imawlan, meẓẓi meqqar anda ma llan. Mi ara nmuqel akka s yiwet n tmuɣli s umata, mi ara nger tamawt, ad naf d akken ibeddel imensi gal axxam aqbayli, gal axxam amaziɣ. Gan-d akkagi, ad naf gan-d seksu n sebɛa isufar, d uyaziḍ, cwiṭ ucedluḥ neɣ d uqeddid, akken qqaren d amager i wussan iẓidanen, i wussan imellalen. D'ailleurs, ad farṣeɣ tagnit ad cekkreɣ yal tayemmat, yal taqbaylit, yal tameṭṭut anda ma tella, imi aɣ-sseḥbabrent ɣef wansayen n tjaddit, ɣef wansayen n tnaṣlit, ɣef leɛwayed n taseṭṭa n lejdud, i wakken ad t-id-ǧǧent ass-a d agerruj ur nfennu ara i tsuta uzekka i d-iteddun. Imi mulac dderya ɣ-tezzem, akka i qqaren. Ihi, ass-agi ad farṣeɣ tagnit ad nebder lerwaḥ n wid yemmuten, ama d wid yewwi waṭṭan, ama d wid tewwi tmes, ama d wid yemmuten s lmut n Ṛebbi. Ad d-iniɣ leqbayel-nneɣ imeɛzuzen ur ten-yezgil wara, ad sen-nessawaḍ ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, ncallah amkan-nsen di lǧennet, lbaraka n wid d-iqqimen, ad d-ifk Ṛebbi ccfa i imuḍan anda ma llan. Ad d-iniɣ, ncallah, aseggas i iɛeddan d aseggas i yeglan s wayen n diri, s wayen akk ur nelhi, yegla s imeṭṭi, s wayen rẓagen am lili. Aseggas-agi d-iteddun, ncallah, d aseggas ara ɣ-d-yawin sseɛd, d lehna, d tumert, tadukli, sseɛd, d lehna, ṣṣeḥḥa, d waṭas n tayri, d waṭas n wayen yelhan di tmetti. Ncallah, ad wen-d-iniɣ Yennayer-nwen d aseɛdi, d amerbuḥ i tikkelt nniḍen. Uqbel, imi ass-agi axxam n yedles Mulud Mɛemmri n Iɛeẓẓugen ihegga-d yiwen n wahil d amerkanti, anda llan aṭas n leqdicat idelsanen. D'ailleurs, ad cekkreɣ akk les organisateurs, les organisatrices, akken ma llan, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi tɛettbem, tqedcem, ad s-iniɣ i Madame Chérifi tanemmirt tameqqrant imi s yisem i lliɣ ass-a dagi. Ad d-iniɣ akka deg yiwen usefru d amecṭuḥ, ad d-iniɣ: merḥba s Yennayer, win akken yebnan f lsas. Ad nruḥ ad d-nekkes aderyis yessenṣaɛ ɣef tmara-s. Ayen akk i ɣ-d-teǧǧa tjaddit, d wayen akk txeddem tyemmat. Ass-n ad d-kkrent tafejrit, ad zlun merra iyuzaḍ. Seksu ad teččar tbaqit s useqqi n sebɛa isufar, ad t-awin ɣer tejmaɛit, s lxir a ɣ-d-yedɛu umɣar. Yennayer-agi d aseɛdi, d winna i ɣ-d-yeglan s lḥeqq. Ncallah ad nɛic di tlelli, iṭij fell-aɣ ad yecreq, tamaziɣt ad tennerni, d wayen akk i ɣ-d-yeǧǧa Cacnaq. Ayen akk i ɣ-d-yeǧǧa Cacnaq, d ayen akk yellan di tmetti. Ur iruḥ ur d aɣ-yeɛreq, Yennayer a ɣ-t-id-yesmekti. Si lɣerb alamma d ccerq, anda akk i tezreɛ temɣi. Anda akk i tezreɛ temɣi, tefka aẓar, tefka ixulaf. Nella mazal ad nili, s anida ɣ-rran din ad tt-naf, idles-nneɣ d amerkanti, ɣezzif ur d as-nessexlaf. Tanemmirt-nwen. Ad s-nini i terbaɛt Belqasem Yahumi, ad s-nini tanemmirt tameqqrant ɣef tezwayt-agi. D'ailleurs, ur ten-neṛwi ara, ad s-nini ad ɣ-d-rnun yiwet n tezwayt nniḍen, di lxaṭer-nwen merra. Tanemmirt-nwen.